Ilo iien in, eṃōj an jikrōktok juon kajjitōk kileplep ikijjien juon naan ḷapḷap eo ej pedped ioon mour in tariṇae, bwe program in en kajjioñ meḷeḷe im bōbraak ak tipdiki im kōppedaklikli ñan kōj wōj ilo jọteen rainin. Eñṇe naan eo ekar itok kajjitōk kake ej ṃōrjin kot. Juon naan ekadik ḷap an ṃor im peddejake Ṃajeḷ in ilo ad wōj roñjake jān iien ñan iien ilo tōre in kōmmeḷeḷeiki kab tipdiki ñan armej. Ak jej jab meḷeḷe etke ebar jāde tok ilo jọteen in kajjitōk in. Kajjitōk eo ekar itok ej ba, jouj im kōmmeḷeḷeik ta in ṃōrjin kot. Bōlen ilo ad eḷḷọke naan in im kaiiouki ejjab letok meḷeḷe, naan in ṃōrjin kot. Armej rejāmin bōlen kanooj meḷeḷe kake. Āindein an program in kōtmāne kake. Ak ekadik ṃor naan in ilo ad wōj roñjake. Innām, eḷaññe bwe en lukkuun polel ad wōj meḷeḷe, program in enaaj kattipdikdiki naan in im kōmmeḷeḷeik ṃōttan ko ie. Bwe en lukkuun polel an armej meḷeḷe kake, eḷaptata ro raar letok aer kajjitōk. Ṃōrjin kot ej jutak kōn ruo en naan, ṃōruj kab kot. Āinwōt kaiiouki jej ba ṃōrjin kot. Bōlen ṇa tu ṃōṃan in bwe en meḷeḷe. Ṃōruj, jekadik jeḷā ta in ṃōruj, ñe ej ṃōruj juon aḷaḷ ak juon jabdewōt men eo ej ṃōruj. Ekwe ṃōruj eo e. Im kot, ejjeḷọk kōtaan. Ta eo ejjeḷọk kōtaan? Ṃade. Āinwōt ikar ba, naan in ej pedped ioon mour in tariṇae. Etto ñe rej tariṇae, elōñ eṃṃaan ro reperan rekōn erōk jān ṃadein irooj ro aer. Ajri ran, meḷeḷein erōk ṃadein irooj ro, jālleplep iṃaan irooj ro bwe ṃade ko rej wākar irooj ro kaki ren lel ānbwinnier. Ānbwinnin ḷōṃaro rej erōk jān ṃadein irooj ro. Rewāwe tok jān anmiiñ, rej ḷe ianmiiñ ḷọk, lel elel wōt ḷeeṇ iṃaan. Rebar wāwe jān anbwijmaroñ ilo tu ṃaan in jarin tariṇae kein, errā ḷōṃaro erer im erōk wōt jān ṃadein irooj ro bwe ṃade ko ej āinwōt wōt rej itok ren jab itaak ippān irooj eo. Ālikin tariṇae in, jeḷak item lale, ewōr emān im ḷalem ṃōṃaan ekot ṃade ānbwinnier. Eḷak ṃōruj ānbwinnin ṇa in, ṃade ṇa ānbwinnier, ejjeḷọk kōtaan. Āinwōt naan in ṃōrjin kot. Eṃōruj ṃade im ejjeḷọk kōtaan ṃade. Ekabwilōñlōñ wōt kab ekaammijak wōt. Enaaj ta wāween? Ekwe rūtto ro rekōn bōktok kain eṃṃaan rot in, im joon er ṇa ilowaan to ke, ak aebōj ke, im allōk er. Etal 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 epeḷḷọk aolep ṃade. Remake wōt im kāliktak. Ñiin pako ekkāke imejatoto. Jān wōt al ko rej jarōki ñan er, im deñdeñḷọke dān in ilowaan, ḷeeṇ jojo ilo dān in. Ḷōṃaraṇ. Aolep ñiin pako, ṃade ko rekar ṃōruj ṇa ānbwinnier, nalin ni, bōb, irooj aolep im tōj im kāliktak. Āliktata emo kinej kein wōj ānbwinnin armej en, jibukwi jiṃa kinej in ṃade. Ijo ejjab lel de eo mejān. Ke ej mour, irooj eo ej roñḷọk. Itok ṃōk ḷe. Eṃōj eilọk. Eba, ilem lale ṃōk āne iōñ, āne ko, āneeṃ. Ta eṇ? Ṃōrjin kot. Ekkā ad wōj roñjake naan in ilo jikin ekajet ko, ke rej ba ekwe ṃweeṇ iṃō ej ṃōrjin kot an aḷap ro aō. Ekwe meḷeḷein, bwe kwōn jab bar tarbōk, kwe eo kwōdik im jaje ḷọkjeṇ. Ekwe jiṃṃaṃ ekar bōlen ṃōṃaan peran, eo ekar erer turin irooj ro an, im tōre jān ṃade er, bwe ren jab lel, im ṃade ko ren jab uñūr er. Leḷọk ānbwinnin, bwe en lel ilo etan irooj eo an. Kar joñan dein ad kautiej irooj ro ad im mej kōn etaer ilo tōre in kairooj ko ad. Bōlen rainin ejako, jej jab jeḷā erri irooj ro ad bwe enañin utiej ad wōj juon. Ak Anij eḷak kar kōṃanṃan kōj wōj, ekar kōjenolọk irooj ro ad bwe ren bōk jikin ilo mour in, mour in kanniōk in. Bwe eḷaññe jej jab kautiej er, jej jab maroñ kautiej Anij. Ke rej pād ilo laḷ in rej rijerbal an Anij. Im eḷaññe kwōj jab jeḷā kautiej irooj eo aṃ im leḷọk ānbwinniṃ bwe men in erer im eran ṃade im jorrāān jān irooj eo, ekwe enaaj kwōjāmin bar iọkwe Irooj Anij Ḷapḷap. Men in ejjab riab, Baibōḷ ej katakin kōj. Im eñṇe meḷeḷein naan in ṃōrjin kot, ekot ṃade ṇa ānbwinnin. Elōñ armej rej jab meḷeḷe, bwe kōn ke jeḷak kaiiouk naan in ṃōrjin kot, armej rej jab meḷeḷe, ak meḷeḷe eo ie. Ṃōruj, rekar dibōj eok im eṃōruj bwijin ṃade ṇa ānbwinniṃ, eo joñan an lōñ, ejjeḷọk kōtaer. Ṃōrjin kot. Eñṇe meḷeḷein naan in, im ewōr an program in tōmak bwe ro raar letok kajjitōk eo, kab ro raar jab letok ak raar roñjake kōmmeḷeḷe ko, ebwe an polel ami wōj meḷeḷe. Ak eḷaññe ejjab jubūruoṃ, kwōjeḷā kwōnaaj jibadekḷọk ia, bwe kwōn bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk.